صبح بخیر، السلام علیکم۔ اسی جولائی ہے، لیکن ایویں پتہ لڳدے پوہ دا مہینہ ہے۔ شدید ٹھنڈ، سردی، ٹھنڈک، اور اتنا خوبصورت مارننگ، سویرے دا نظارہ کیا ہی کہنے۔ الحمدللہ سائیں، چاروں طرف چودھاروں پہاڑ، وݙے وݙے اچے اچے پہاڑ، ولا پہاڑیں کنے اچے وݙے وݙے درخت، جیڑھے پہاڑ دی چوٹی تے کھڑدن تے ول پہاڑ کنے آدھن اساں تیرے کنے وݙے ہیں۔ تلے سارا گھا، بھانویں مکئی ہے تے بھانویں جوار ہے تے بھانویں کیا ہے۔ کاکا پٹھاݨ رادھی پئے اور میں سویرے دا اٹھیاں تے ایں چُنڈ اچ وڑیا پئے، اڄݨ وی ݙیکھو ہلدی پئی ہوسی۔ اتھائیں پتہ نہیں ٻوٹیاں پٹیندا پئے، کیا کریندا پئے۔ اتھائیں وڑیا پئے تے سویر دا مکئی کوں ہلائی پئے۔ سارے پاسے میں ہلے تے پتہ نہیں لوگ کیا کنے کیا ڳالھیں بݨا رہے ہیں۔ اے سائیں، ہاں، ایݙوں تہاکوں آواز آندی پئی ہوسی، اے جھرنا ہے۔ پاݨی ݙسدا تے نہیں پیا، لیکن شور بہت زیادہ ہے۔ ڈھاندا پاݨی شور زیادہ کریندے۔ اے، الحمدللہ، کیا خوبصورت نظارہ ہے۔ ویسے جیلھے بارش زیادہ آوے، شدید، تے پچھے سارا دریا دریا ہوندے۔ ہالی فی الحال پاݨی ہے، شور زیادہ، پاݨی ݙسدا نہیں پیا۔ تھوڑا جیہا اڳتے آوݨا پوسی، ولا زوم کرݨا پوسی، ولا شاید آلی ڳالھ ہے کہ ساکوں پاݨی نظر آ ونڄے۔ او نظر آندا پئے، اُتھے ݙیکھو، اے پوری میں لیر آندی پئی ہے، پتہ نہیں کتھوں آندی پئی ہے، پہاڑیں دے وچ دور۔ اُتوں جیڑھا بادل ہے نا، او پہاڑ کوں ٻکیا کھڑے، میکوں لڳدے اوہو پاݨی وٹیندا کھڑے، او پاݨی سارا تلے اتھوں تھی کے۔ سبحان اللہ، بہترین، خوبصورت۔ اے علاقہ ہے وادی سوات، اور اے جیڑھی جگہ تے اساں کھڑے ہیں، ایندا ناں ہے گبین جبہ۔ اتھے چھوٹے چھوٹے کیمپ بݨے ہوئے ہن اور بڑے وی آئی پی کیمپ بݨے ہوئے ہن۔ منی فائیو سٹار ہوٹل آکھ گھنو، چھوٹے چھوٹے، ݙو بیڈ دے، نال اٹیچ باتھ، بڑا خوبصورت سسٹم۔ بارش آندی، طوفان آوے، محفوظ۔ الحمدللہ، بڑا خوبصورت منظر ہے۔ آؤ ہݨ سارے نال ہن، پورا ساری کابینہ ہے، کیونکہ اساں لشکر سمیت چلدے ہیں۔ کلھے سیر سپاٹے دی، کھاوݨ پیوݨ دی عادت کائنی۔ کجھ لوگاں کوں عادت چنڳی لڳدی ہے تے کجھ لوگاں کوں بری لڳدی ہے۔ او آدھن ساری پرائیویسی ڈسٹرب تھیندی ہے۔ اے سوہݨے سوہݨے پھل ٻوٹے ہن، ݙاݙا میݙا حکیم ہووے ہا، ولا میکوں پتہ ہووے ہا اے کیندا پھل ہے تے کیڑھی شے دے کم آندے۔ بہرحال، بڑی جگہ ہے، ہک ہک شے دے اپݨے اپݨے نظارے ہن، اپݨے اپݨے رنگ ہن، اپݨے اپݨے کلر ہن۔ اے سارا کیمپ ہے، اے سارا کیمپ ہے سامݨے والا، اے وی سارا کیمپ ہے۔ ہݨ ایݙے ویندا نہیں میں، پتہ حالت غیر ہے، ستے پئے ہوون، کیویں ستے پئے ہوون، اے کوئی نہیں میں کھلیندا۔ تے سامݨے کرسیاں پئن، اتھاں ونڄ کے ٻاہندے ہیں تے کوئی چاہ شاہ آرڈر کریندے ہیں، اگر ملدی ہے تاں۔ ها، هلکه بلاله، څنګه یې؟ یہ بلال خان ہے۔ څنګه یې، په خیر دي، جوړ یې؟ ماشاءاللہ۔ آؤ بیٹھو۔ اے سائیں تہاکوں ݙکھاواں، اے جیڑھی جگہ تے اساں دیرے لئی پئے ہیں، سامݨے روڈ ہے، پروں ݙسدا پیا ہوسی، لیکن ایں روڈ کوں ٹپݨ واسطے رستہ کوئی کائنی۔ درمیان اچ کھائی ہے، اتھے کیبل لڳی کھڑی ہے، اتھے گاڑی دا انجݨ لاتھے۔ او کیا کہتے ہیں اسے؟ چیئر لفٹ۔ چیئر لفٹ ہے۔ اوندے اتے ٻہو، ولا ایویں پرتے دھوں گھتی ونڄو۔ چاچا ایݙوں گیئر لیندے، تساں دریا دے پرلے کنارے تے۔ ولا گیئر لیندے، دریا دے اوٻے کنارے کنے ایٻے کنارے تے۔ لازمی آؤ، سیر سپاٹے کرو، پیسے ہوون تاں۔ ہݨ پیسے واسطے محنت کرݨی پوندی ہے، کماوݨا پوندے، جان لڑاوݨی پوندی ہے۔ اور اڄ دے دور اچ پیسہ کماوݨ مشکل کائنی۔ تساں موبائل دے اُتوں ویڈیو وی بݨیندے ہوو، ٹک ٹاک تے دٻی رکھو، یوٹیوب تے اپلوڈ کیتی رکھو، فیس بک تے سٹی رکھو، مونیٹائز ہوون، قطرہ قطرہ دریا بݨدے ویندا، اتھوں ہی تہاکوں پیسے آندے پئے۔ وزیر، میں کیہا تہاکوں سویرے دا نظارہ ݙکھاواں، کیویں لڳے؟ کمنٹ کرو۔